So kla su tminun uri han? Tminun nami sbiyaw. Tminun su sbiyaw. Msa nami mari ulay. Kiya ka riyung cel laqi nami, biqun dngan ni kmukan ka laqi nami, sa nami muway hnu. Pila da, biqun pila mi dmanga laqi. Hori. Ko siyawang. So, icini sahaya o niqan piya hnu, tkiyu su tminun kingal so pala? Dmsay nami gbiyan mi, betaq kman o qdun da. Ini nami taqi tminun nami. Mani biyaw baga su? Majime naq ami. Oh. Ini ku tuhoy seejiq wi. Kika wana bi qmpah naq ami, kika musa rehay mi taqay seejiq ra. Asi ku ni qmpahan wi. Oh. Musa naq sampan ka snaw, ini ku tuhoy. Musa kingal laqi mu da, musa huware isan sun sean nami saw. Musa hiya sunen. Oqin tama na ni nusa ra. Oh. Tminun su, asi ka bitaq ku hami kiya musa sbari, zewetang han. Oh. Slun nami laqi, sqitu nami slun lukus wi. Oh. Sa coki ya. Coki. Oh. Cwina musa bbari ruwetan? Papa rulu. Papa rulu? O, ni ksa kiya sugan ha? Niqan ka rulu ra, kda Hori. Kda para na niqan da. Oh. Niqan rulu sugan. Niqan naq ka rulu nami ami. Oh. Betaq Hori anu mi papa na kai, anu, ksa anu ra. Sa kiya. Tminun su, rako manu kla su tminun? Ma mu ta naq matas, o, mun cuci huwa mi da. Oh, cuci huwa mi nu? Ya, cuci dmsay. Oh. Yami naq dmsay, ita naq ya matas. Naq usa mi 基本的 masa doraq kiya? Uxay sa kiya. Uxay sa kiya? 那個不簡單 kiya, kiya usoy kira. Oh, usoy kira. Tminun bale 簡單的。 哦，簡單的。 Pala, pala. Pala ka? Pala ngalun da lukus ah. Oh. Sungkikung namu o 請客 namu ka? 有請客嗎？沒有嗎？ 我們沒有一件。 專門 tmapuy da ka? Mo tmapuy sa kiya kiya sbiyaw. Ngat taku kiya mi sbiyaw ma. Laqi sayang ka niqan taku ra. Sbiyaw mi. Ini namu salu hlama kiya? Smalu kiya. Smalu. Dua hlama kami. Inago? Hini mi Nago. Niqan ka Banday ni. Oh, niqan hlama? Slaq kana ka Banday ni win. Oh. Niqan dapa win. Oh, niqan, niqan. Gu dapa ra Banday ni, gu dgan ha. Sa naq maduk lmiqu dapa ra. Cihaw na birat a. Naku ka ni, naku ci, tama yo centa. Oh, birat? Birat ci dapa. Si cihaw na. Saw kiya, saw kiya. Oh. Gu bi ka uqun. Niqan ana manu Banday ni. Gu dapa da. Oh, niqan tbula uri Banday? Niqan. Oh. Huma uri ni. Gu slaq da Banday ni. Pi o menso ni gu dgan da, ka bukuy yawi. Benu. Hosan ho. Ka hosan ka horion, niqan horion ni bukuy. Benu yawi. Ngat saya da mapa kawa. Kiya mapa kawa da. Ngat. Tana ga da ni. Paru hami brihu senduay ni quyux. Han, dui balay Banday ni senduay sliqan quyux ni. Gu ana manu kiya Banday ni sbiyaw. Gu dgan da. So suni o rmngaw su, kla su muyas su mihang. So muyas su uyas rudan sbiyaw ga. Piya sita cikuh bi na ho? Uyas si manu niya. Ini huya, qmuc. Niqan ka uyas mu, mu sbarux ka. Sbarux, uyas cikuh, uyas ki binaw. Asi saw qmita saw qmpah mi, ga saw bnuh truma. Ni mdadas ka mskuxun ka nu, daya o ksa lu daya. Ni qmita saw qmpah truma, ni muyas sa. Ya, ana ita ni sa kiya. Ini huya, ini huya. Oh, ka isu ra. Ubi wa ima namu hiya, ri saw bi saw ri salay o salay. Kiya, nga bukuy na da. Kiya na ka muyas ya. Uxay hnu bi na, uxay niqan huway bi na. Knsiyuk uyas ya? Kiya ini kla ami ka qmpah. Ga qmpah truma ya. Qmpah na uyas kiya ni. So nini o qmpah na uyas kiya? Nasi saw mbahang ka uwa ga qmpah o smiyuk. Ini siyuk. Ga tbiyax bi tqmburung pay. O, ini siyuk ya. Niqan so uyas ni, rngagan so suni o bsukan han? Uyas bsukan? Ya, uyas bsukan sa, sbiyax suni sa. Uxay. Smbaro ka ni. Uxay suni ya. Uxay so rmngaw bi na niqan uyas so qmut muyas bsukan na. Niqan rudan kiya, kiya. Rudan hini. Nbahang so suhan. Bahangan nami. Sbiyaw muyas rudan sbiyaw. Kiya ka sbiyaw wa muyas so ka niqan ka kuxul do, muyas so ttu lmamu uyas kami biyo caung. Kiya, ttu. Uxay uyas bale kiya. Sbiyaw phulis hay uyas han. Asi saw kiya, kiya niqan ka kuxul na. Asi mu ka qlengun, asi mu ka qlengun. Wae wa bi ga hiya, wae wa bi ga hiya. Ntara bi hiya, ntara bi hiya. Aka isu galun mu, asa isu kuxul mu. Kiya, kiya. So ka uyas imi ruwan ni o, asi. 哦，一定要 要你。 要你 sa. Isu ka kuxul balay sa, saw kiya. Wa, kla su bi muyas ni, miyah bi baraw na hngak su. Ini hay da. Malu hngak su. Niqan na uyas. Malu bi bahangun. Ya niqan na. Ya ta kingan da bi na ho. Uyas manu da. Ni ho ya. Manu pits. Ni ko kre ko kami ni ko sbiyaw. Niqan na. Lungi bi. Mas, iyux bi qmbah. Malu bahangun. Ama da. Uka, uka. Uka giman kida uyas rudan sayang. Piya, piya. Ga lnlung bubu rudan ni manu ka piya sun tan sa. Ama da ka. Manu ra pits. Ya, ya. Kplaq balay hmi. Ku ka uyas sa mi ini asi usa tunux rang. Nsa su 金門 suhan o? Pami 勞軍. 勞軍 ha. Nsa namu 勞軍 o? Muyas manu 歌 muyas so. 國語歌。 國語歌 han. Nsa su muyas manu 歌 ya? Nsa su 勞軍 ya. Uyas slhayan nami naq 南投. Nniq nami hiya 一個禮拜. Tmsa saw miyah usa. 訓練啦。 O, nsa su 訓練 ha 一個禮拜. 訓練一個禮拜。Yami 泰雅族 ki, kingan mi 信義鄉跟那仁愛鄉代表的。兩個部落。 O. Saw kiya. O, 所以 msa 勞軍 o niqan naq, msa naq mgaw han. 每個部隊 saan kana. 哦。我們在那邊一個月，金門。Papa anu ami ulu. Uxay saw sayang, bnaqi kana. Musa betaq ka hini bnaqi ra. 不簡單 sbiyaw. Malu sayang. 6月 nsa kami snduway. 哦，金門。 Ka ence. Nsa mu mita kan, nsa mu myugi. Tuma anu. Nsa su suhan ke ga. O, 去看一下. Wana klwaun. Msa namu. O, msa namu 訓練. 幾號 nsa namu? 哦，6月20幾號。 Snduway. Ka ence. O, msa namu 勞軍 ni kamu cang. Asi ka 訓練 uri han. 對，gbiyan 5點 do, ini usa ngangut. To miyah ka Roma miyah no waro nami kndar Tayriku. 那時比較嚴格 kami sbiyaw. Ma abunay bale. Msa namu 勞軍 o asi ka egu ba saan namu 勞軍 金門 hiya. 一天 wa tru saan nami 部隊. 早上，中午，gbiyan, 下午傍晚。 O, 1時間 no nteru saan namu. Iya, 1日，1天。 O, 1日 ka? Nteru ka saan namu so 勞軍 han. Rima namu? 沒有，仁愛鄉啊12位。哦。信義鄉12位。 哦，大概。 Kingan, kingan ni hnu. O. Niqan hanu, niqan tmsa yami. Snaw sayko anu i duya. Niqan i 花蓮 nami ke snaw na. 阿美族花蓮。O. Ebi ni sklayo, laqi susan. No kwa hiya. Yugi niya tmsa yami. Ke ka dusun nami yugi na. 哦。那是阿美族的舞。 哦。12加12，24個。O, 24個 namu supu musa. O, hbaraw hini. So musa namu, kiya uyas kiya psaan ma. Slungan da. Uyas si yugi nami ya. Iya ko. Kiya uyas si karen ko. Iton ba da ini ha, iya hbaraw da sungin. Masuk sana. Ida niqan nami. O. Iya. Ooy na ruwan, ooy na ruwan, o wa iyo iyo hng haya. Iya ho, iya heng ho iya, ooy na ruwan, o iyo iya iyo ho iya. Heyo hiya, iyo hen hoya. Heyo ho heya, iyo hen hoya. Heyo ho hoya, hoa iyo heya. Heyo ho heya, iyo hen hoya. Naruan to inanayo en iyo he, naruan to inanayo hohaya, oy naruan to inanayo honghaya. Uyas na sa yugi. O, musa baraw na hngak su. Miyah baraw na. Mencang ko muyah ta.